Kelep, bro. Pisang. Nah, ini dia. Jaeng kahai pi batang atu kau. Dia ulih etun jai kan. Boh, papalui hapan ugai. Ini lagi, bro. Woi, bro. Tuh, bantu. Te. Banyak ya, bro. Kayak gitu, bro. Pat. Patah. Patah. Sadang ya. Pat. Gawen, bro. Mbah ni je kurik-kurik. Bur, bro. Tong pisangnya. Ya, ka kambu nah. Woi. 4 meter. Labih. Itu barang anu berat, bro. Aduh. Makan ternak, ternak bebek, ternak apa aja. Pisang berbuah rambutan. Palui hangus, metoh pisang. Ampin. Palui. Pisang. Bangkoi, mambangkoi. Palui, palui pun ai. Palui ya lah. Ya. Tau tuh ikan. Mana di palui? Bukan. Yang itu. Palui usik kawit. Yo, palui. Oh, palui. Palui, palui. Mantap. Oh, palui. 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 Rambutan berpohon pisang. Hai. Hai. Tau tak bawa tu, banyak kepalui, aku kepalui. Yo. Makasih. Buah. Benar-benar buah. Pisang berbuah rambutan. Benar-benar. Orang tak tahu, campur imbang. Bagus, saka subur, bagus, bagus. Bagus, bro. Nangkanya. Wih. Wah, nangkanya. Mantap. Matei na dah. Tawa bua itu mereka. Ba Indonesia. Oh, Dayak Indonesia. Mangat. Oh, inanu kinaho. Kan paling, oi, mangat ko, bro. Panen langsung, bro. Matang lah. Ya, turun ka lah. Wah, iya. Uras batang jawau tuh. Teper jawau, kok. Wah, paling. Ini baluh. Wah. Paria, high-tech. Teper jawau uras tuh. Wah. Narai raji tuh, bro. Pria. Pria wanita tuh. Jatun belum wanita. Ya, pria sama ih. Sama wanita. Yo, aku ilah. Aku saja. Yo, narai raji kawal. Baluh putih. Yo, pahalak pala. Oi, tamam itu kawal. Oh, benar-benar tuh, tuh. Baluh putih. Baluh putih, baluh putih. Kalau Dayak sama lah. Iya, nah, baluh putih. Kalau waluh kuning, sis waluh kuning. Ini waluh putih. Nah, pisang apa ini namanya? Kuy, kuy. Pisang tuh. Hoi. Suwak. Nah, itu pisangnya tadi. Yang besar buahnya tadi. Nah, rusak kan tuh. Nggak jadi lah. Tebu telur, tebu bertelur lah. Orang. Oh, tebu telur. Coba, coba. Buah apa? Bua pria, oh. Jatun nah, jatun bawi, uras pria, hatue. Sadang tuh, aduh, lepah gitu deh, matei. Amun jadi upun ara, tena pernah deroh. Bali atur ah. Aduh, lepah nu kawin deh, aduh, doh. Mana kahit kau je? Deroh ka kabun te. Le, are uhat ai, sutisi. Sutisi. Tejek ya. Untung kada upui, mah, jawau aku itah je mes. Kode je mes kai, tapi tarang jagung kan. Mado te je hudareng atau katije kapan. Ikau, jatun tau anu kapan. Kudu tejek, tejek ke pasar. Halo. Buka, Roy. Ya, mira pun nak tu. Mina na ini ya, aku anu, ku ijo, anu, ku tawu ko, ku tahu, sambil anu. Aku tai bi anu, ku triang doh, Hendi, ya. Oh, coba nen ku ngisap no Hendi. Kau suka anu. Di urah iro, aku ketahi terus pernah yaro na anu no. Yaro na je boy no. Damai lah. Damai ja. Hei. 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 Ini kita matae. Dogi ya lah. Deh, deh. Oi. Awi jadi dogi, titik, titik. Awi dogi matei sila, mina. Cara nyuruh. Ini. Mutik tengah. Sama ya, tadi mungkin dapat buah aja. Buah aja betul ya.